Atentos los mayores, atenta la reciella, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira. Cuentos de trazu sueltu. Saludos, collacios de los cuentos y les histories. Mirái, mirái esi coche que vien ehí. Ye un coche bonu, ¿eh? Debe ser de dalgún vecín importante. Meca, nun pue ser. Nun me lo creo. Calla, oh. Pero, ¿viste quién va conduciendo? Pero, ¿cómo va a ser? Si va malpenes 15 díes andaba tovía per ehí, de prau en prau y de güerta en güerta, metiendo'l focicu na tierra y comiendo merucos. Pues ya lu ves, agora debe comer de restorán y con vinu del bonu. Y de xuru que duerme nel hotel rural esi tan especial qu'abrieron na Quintana. ¿Y esi coche? Esi coche ye de marca. Y mirái, va vistíu con traxe y con corbata. Paez un direutor d'oficina de dalgo importante. Resulta que va a ser verdá lo que se comentaba peles cais y les caleyes. A Melandru Friera tocó-y la llotería. Hailos con suerte. Bono, probín, a min préstame por él, que llevaba una vida mui arrastrada. Ya, pero ye que les pites nunca nun tenemos tanta suerte.